Manimpang plang-plang supaya nyanda beking saki kapala. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Oh dodo, jangan taru kira kasiang ini kita pe rumah masih talimburan sekalianan, oh tolong. Cuma kita deng paitua kasiang deng kita pe ajus ja manimpang akang plang-plang. Apa yang boleh mo tariki akang? Karena le di rumah ada dua bocil, kong tu satu so ja pi skola, jadi begitulah ceritanya. Kong ini kwa ada pe cerita, kita ada barakit tu salah satu, apa ini ja bilang eh, bufet ka apa sto, pokoknya for ja taru akang barang-barang dang rak-rak bagitu. Jadi kita so mulai ja rakit plang-plang supaya tu barang-barang lain so mo se taru-taru, kong so mo lebe lowong dang ini ruangan-ruangan iyo to. Napa dia tu kamar muka masih pe full skali deng barang-barang. Ini kita mo se taru jua dulu de pe triplex, triplex ka apa ini de pe nama, de pe para-para. Supaya tu sebagian dos-dos kita so mo taru. Ada tiga sebenarnya kita pe rak-rak bagini, mar adoh, mo barakit ni dia le butuh kesabaran deng tenaga ekstra. Tu tangan sampe dapa rasa bagimana eh. Jadi satu-satu jo dulu kita beking demi kesehatan badan dan kesehatan mental, karena kita bukang cuma mo bamanimpang, musti mo urus anak-anak, mo urus laki le. Memang kwa luar biasa skali. Waktu hari pertama pinda sampe hari kadua pinda, ini terhitung so hari katiga, kita ja ator-ator tu yang memang penting-penting skali dulu. Antara lain alat-alat deng bumbu-bumbu momasa, baru baju-baju for mo pake hari-hari. Deng rupa kemarin kita ada cuci baju, iyo to, karna tu bagitu-bagitu tu paling penting skali yang musti se lebe dulu akang. Memang kwa ini persoalan manimpang-manimpang, kita nintau kapan mo klar. Pokoknya kita mo cicil-cicil akang jo dulu ka sana, tidak mau mo beking talalu pusing, supaya le kita pe diri tetap enjoy, nyanda saki kapala, iyo to. Kong ini, oh tolong, tapi kira so rusak. Ada tabanting kendoon ini triplex. Ya, bagitu katu kalu so lalakang, lengkali so nyanda fokus deng so nyanda konsen. Kong BTW, anyway, busway, kita mo cerita sadiki soal ini rak-rak ni dia. Jadi kan tu hari kita da bli waktu bapinda rumah pertama. Karna tu barang-barang so lebe banya le, jadi kita pikir perlu mo bli rak bagini. Dia pe para-para ini, de pe bahan dari serbuk ka apa, triplex, kayaknya serbuk deh. Yang beking surprise pa kita ternyata ini, de pe triplex ini, ja ba, apa itu de pe nama, bajamur, guys, ya ampun. Beking saki kapala pokoknya, karna rempong skali. Kalu dia so bajamur, musti mo se angka de pe barang-barang di situ, kong se bersih jo dulu, se jumur-jumur, oh tolong, pokoknya beking ribet. Akhirnya sebelum torang bapinda rumah ini, kita ada minta tolong, ada tu tukang-tukang di kompleks perumahan sebelumnya. Kita minta tolong supaya cat vernis ini de pe triplex-triplex. Dengan ta pe harapan pastinya mudah-mudahan dia so nyanda mo bajamur-jamur, iyo to, karna kalu dia masih babajamur le, adoh, saki kapala beta. Nah, kong ini kita so klar se taru de pe para-para samua, kita so mulai ja susung-susung jo dulu tu barang-barang. Pokoknya mo plang-plang akang jo dulu ka sana supaya nda beking saki kapala. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Jangan bosan-bosan ja bauni kita pe video ne. Jangan lupa like deng komen. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya.